أول ما فات بلش يقص هالشباب، اللي يكفر رأسا قصاص. ما يعني إنه بتقدر تاخذ وتعطي معاهم، لا، خلص. اللي ما يروح على الصلاة وقت بدنا نطلع، يبلشوا: "بدكم تروحوا على بلاد الكفر." بلشوا ضرب بهالشباب، بلشوا بينا ضرب. يجون ثاني نهار علينا يقولولنا: "احنا كراد، تحررتوا، مشوا معانا." تيجي بعض نسوان يهلهلوا: "انتوا بدكم الكراد، بدكم تروحوا على بلاد الكفر." يبلشون بينا ضرب او تكتب تعهد. طلعنا وجه الصبح وانهم يقولون انه بطريق، من الساعة واحنا طالعين. والله طلعنا، بلشوا يضربون بالقناصة، بلشوا يضربون بالقناصة. ضربوا معنا، شفت البنية اللي ساعدتوها عمرها 9 سنوات، براسها ضربوها. جوزي ورا، جوزي وجارنا ضربوا عليهم القناصات، ظلوا يا مكانهم يا أسعفوهم، ما أدري. طفشت أنا وولادي، ما انطخينا وطفشنا، قلنا: "يا رب". تطلعت وراي، جوزي وابن جيراننا بالقناصات ضاربينهم. توكلنا على الله ومشينا، يعني مو طالع بالإيد شي. وخلوها على الله، إن شاء الله بندعي الله يفرجها علينا. والحمد لله وصلنا لكم بخير وسلامة. الحمد لله على كل شي والله. والله العظيم كنا نستناكم، لأن بس بعد ما تحررنا، يعني، خسرت أغلى شي. هذا جوزي خسرته.